Mamayita, mamayita, ulltamcha, ulltamcha. Paqallqu samini wiphalasa wiphalt'asisa. Pututusaya putut'asisa. Arnaqt'asisa. Q'urawasaya q'urawt'asisa. Qinaya taypita uñstarisinipkixa. Kunakirakïpacha. Jisa, Pachamama tayka uraqisana arxatir jilanakawa kutt'anipxta, jayra tumayku q'aranakaru t'iskuyañataki. Jayra tumayku q'aranakaxa, Pachamama tayka uraqis katuntasisawa, aymara qhichwa jilanakaruxa kunayman walt'äwinakan t'aqisiyapxi. Ukhama uñjasaxa kamacht'añänisa. Inti tata, Phaxsi mama, uñtanitaya, yanapt'anipxitaya. Illimani tata, Illampu achachila, Qaqatitila maraw mamaya, waxt'apxita, aymara qhichwa jilanakaru kunaymana wali muxsa arunakampi arxatiñataki. Qullasuyu markasana, t'aqisiña llakisiñakiwa jan tukuskiri. Kawkinkarakisti uka ama llulla, ama suwa, ama qhilla, jichhasti jiwasanakataki k'arikamaki, jayrakamaki, lunthatkamaki. Aymar aru arsuñasa p'inqasitakirakisa. Aymara isi isisiñasa p'inqasitakirakisa. Kawkinkarakisti uka arsuwinakasti. Kawkinkarakisti aymara jilanaka kullakanakasti. Ukatpï sänxa Tupak Katarixa, nayakiwa jiwtxa, nayxarusti waranqa waranqanakawa kutt'anipxani. Tatay, janïna mayjaxamtïxa, markas layku purinipta, umatta manq'ata ukyata. Jilata kullaka, jutamaya, pututumpiwa jawsasipsna, janiw wilam inamay ch'axch'unukutäkaniti, sutimax wiñayatakiw qillqatani, wawanakasan wawanakapataki. Jallalla Qullasuyu marka.